Hello, ripengrang, sakantikon namchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 1, 6 month, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan kal·na sika na·simang kal·na gita man·agenmo. De da·alni isaprangko on·ana skang sonibalni result-ko nipilatna, sonibalode first-o baita kal·ana, 70 kal·amo. First-ode 70 kal·a, second-ode 31 kal·amo. Ian na·simangna first-oba second-oba na·simangna nange man·jajok. First-ode 7, 7 house-onikon repeat kal·amo. Ian mani salde na·simangna 72 kal·a, 72 kal·gipaoni aro 70 kal·ata. Ian na·simangna mijalo, sonibalode namen success ong·e man·jajokmo. Jibong bo anga na·simangna da·alo angni formulani gita ra·benga, jemangan angni formulako kal·na sika kal·na gita man·agen. De gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. Da·alni isapo jemangan na·simang da·alde sombar salmo. Jemangan na·simang da·alni bako angni formulako kal·na sika kal·na gita man·gen. Anga house-oni a·bachenge on·atgenmo. Da·alni house-de, da·alni house-ode anga baitako man·ana. 1-kon man·ane. 1-ko man·a. 1-ni value-ara 6. Ending de baitako man·ana, ending de na·simangna 2-ko man·a, 2, 5. Jemangan house ra·na sika, house ra·nakode na·simang 1-ming 6-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika, na·simang ending-kode 2-ming 5-ko ra·na gita man·agenmo. De da·ode na·simang ia house ending-oniko tari kal·na de guti mingchigni ong·katgen skangba na·simang gutiko tari kal·na gita man·gen. 61, 16 dake kal·bo. Aro 25, 52, 25, 52, aro 62, 26, 15, 51, 21, 12 dake kal·bo, 65, 56 dake na·simang kal·na gita man·aigen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·alba anga na·simangna angni formulani gita PR number-ko mingmoa select ka·e on·e nina. Jemangan PR number kal·na sikode na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·alni PR number de ian 11, 22, 44, 55, 66, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan na·sima ra·na sika, da·alni PR number-kode ia 22-ming, ia 44-ko ra·na gita man·gen. Jemangan PR number kal·na sika, kal·aibojok. De, da·o anga na·simangna angni formula-oniko direct number-oba on·atna. Jemangan direct number kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. Direct number-onikode na·simang mingsa house-oniko kal·na gita man·gen. Anga 2 house-oniko select ka·e ra·baha. 24, 26, 29, 20, 28. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan na·simang ia direct number-oniko ra·nakode ia 24-ko ra·e nibomo. 24-ko aro ia 26-ko ra·e ni. Jemangan direct number-oniko kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna hit number-ko bon·kame on·ana. Hit number-oba ian mingsa house-oniko na·simangna select ka·e ra·baha. 5 house-oniko 51, 51, 53, 57, 58, 59. 59. Jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·gen. Dalni hit number-kode na·simangna ia 53-ko on·atenga ne. Ia 53-ko on·atenga. Ia 58-ko on·atenga. Jemangan hit number-niko kal·na sika, kal·aibojok. De, da·ode anga na·simangna jumangko aganate nina, jemangan jumangko ra·na sika, ra·e nina gita man·aigenmo. Da·ode jumangchi iara buring namo, iara buring bolgrimna. Da·ode ianora ia biap damsaora nomil pante mikchagipa bisongara saksa sakgipani jikgipa segipako bisongara mikchaenganamo, mikchaengana, ka·saengana. Da·ode bisongara gipakeming rotokenga, gipake roako. Da·ode saksa mande me·asara nikdikeming aganengamo, na·songkode namjawa. Aina na·songaran dake buringrango roenga, gipake roenga ineming aganengamo. Da·ode ian na·simana jumangde namen nika, jemangan jumangko ra·na sikode ra·e nibomo. Da·ode na·simana ia jumang gipake, ia me·chik me·asa gipake roako nikode, apsan roako nikode merakana, na·simana 65, 56 ong·naba donga ne. 65, 56 ong·naba donga. 65, 56, 65, 56 ong·naba donga. Ian apsan roako nika, somoide na·simana 2 bajirangni somoirang ong·jok. Ian dake dako nikamo. Anga na·simana ia jumangko nikani ja·mano subuna chakatora 2 baji ong·ejokmo. Jemangan na·sima jumangko pi·e ra·e nina sikode ra·e nina gita man·gen. Anga na·simana jumangkoba rongtale namen nika, jemangan jumangko ra·na sikode ra·e nibomo. Ian me·chikde na·simana bonga re·gen aro me·asade 6 mo. Da·ode na·sima ia basaobade me·asaba na·simana 5-ba re·aia ne, 5-ba re·aia, na·siman double 5-koba ra·e nina gita man·gen. Iarangko na·simang pi·e ra·e nina gita man·gen, double 5. Jemangan na·simang pial number-ko kal·nakode double 5 ong·aenga. Aro na·simang direct 11-koba kal·na gita man·aigenmo. 11-koba kal·na gita man·gen. Ian me·chikde bonga aro me·asade na·simana dok. Dok, bongaming dokko plus ka·atode 11 direct ong·aengamo. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·e nibo, jumangde anga na·simangna namen nika. Jemangan jumangko ra·na sikja na·simang isapko ra·na gitaba man·aigen. Basaobade jumangba na·simangna namen kal·e on·a, jumang gitaba, jemangan jumangko ra·na sika ra·ebo, jemangan isapko ra·na sika ra·ebomo. Da·ode ian buring bolgrim dakgiparangni bol ja·pang jokna, ia buring bolgrim bol ja·pango bisonga roenga jokna. Bolde na·simana 7 re·a ne, 7 re·a. Da·ode 75, 76 dakeba ra·na nanggen. Iko ulta grike na·simang 57, 67 dakeming ra·na gita man·gen. Jemangan na·sima jumangko ra·nakode, anga na·simana jumangkode name nikana, pi·e on·ate nienga angni changa gitamo. Jemangan jumangko ra·na sika ra·ebo, jemangan isapko ra·na sika, na·simang isapko ra·na gita man·aigen. Pangnan anga na·simana jumangkoba name nikode, aganatronga, jemangan jumangko pi·e ra·e nina sika, pi·e ra·bo. Jemangan isapko ra·na sika, ra·ebomo. De, dalni videode rangsan isupa sakantikon mitela.